Simple lang sa isang pihit, sumasaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo. Hi, Pangga! Energy! Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, it is now 6:06 in the morning. From the rivers of Bataan to the hills of Libacao, across the plains of Banga up to New Washington, from Altavas to Kalibo and Matanog to Balit, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macato, from the Bas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macato, from the Bas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. From the farmland of Numancia to the fields of Macato, from the Bas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Pamamahayag na magpapahayag ng buong katotohanan. Makikialam dahil may pakialam. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Kasimanwang Jofel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Jofel, reporter ng bayan. Kasimanwang Jofel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Jofel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Jofel, Jofel, Jofel. Aksyon. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Kabiserang banwa't Kalibo, kabug-usan, probinsya't Akean, Luzon, Visayas, Mindanao, and around the world. Ay, bugtaw na, bangon na. Good, good, good morning! Adlaw makaron nga Martes, petsa 14 na sa buean it Abril, dag-on 2026. Nagapangalagad eon, Aksyon sa Energy, Prangkahan na. Hani, bukas eon naton karon ang mga linya it komunikasyon. Pwede eon magpartisipar. O ano ro mga ginakabaeak-an ninyo runa? Ipaabot sa 0928-125-7274. I-text o tumawag kamo man sa amon karang landline number. Dial 268-6118. Pwedeng-pwede man mag-comment sa comment section it aton karang Facebook Live, sa Facebook page it Energy FM Kalibo. Mag-like, mag-follow, mag-subscribe. Pwede nyo man i-share rong aton nga Facebook Live now na. Padayon nga pagtratar, paghimay-himay sa mga issue, concern, ginapaabot katon it aton ngara nga mga kasimanwa. Ay hara ro ginaturo nga may kakueangan sa rondayang ginaputos it kontrobersiya nga Kalibo Crematorium. Daywa kuno ka departamento it aton karang LGU Kalibo. Amaan it di ron tamang pangutana, nagtaka pa kamo? Ay nagiging practice eon riya katon sa kabiserang banwa't Kalibo rong ginatawag nga no coordination. Rong daywa ngara ka departamento, daywa ngara ka ahensya, rong mamukmukan. Ay about, ana, nabaton eon ag naisapubliko na it San Miguel Holding Corporation rondaya karang Notice of Award nga maghalin sa Department of Public Works and Highways, ukon DPWH, rong Boracay Bridge Project, mga kasimanwa. Despite nga nagatutol, kapin eon gid rong nagabiyahe nga mga baruto rina sa may Caticlan to Boracay, vice versa. Bisan ro mga miyembro it Sangguniang Bayan nagatutol. Aksyon sa Energy! Hara eot-a, gumuwa eon, daw madayon na gid. Notice of Award para sa Boracay Bridge Project, addressed to Mr. Ramon S. Ang, Chairman and President kurondaya karang San Miguel Holdings Corporation. Abaw, grabe rong pondo kurondayang tulay. And we know for a fact nga kung pribado rong magtrabaho, saglit lang. Sa Energy! Prangkahan! Magluwas sa madasig, kanamiton rong resulta. Aksyon sa Energy! Ama kunyo rong budget kara't San Miguel, magiging PPP nga ginatawag ra, banwa, Public-Private Partnership. Magiging mahae baea? Ay may pribado nga nagabuyot, rong mawad-a't negosyo, kapin rong nagabiyahe rina. Ano rong magiging solusyon? Rong mga tumandok man nga nagabaeabag nga, na, bukon eon man it isla rong Boracay kung tulayan nyo. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Sari-saring rason sa pagbaeabag kurondaya karang tulay sa Boracay. Pero hara eon, daw indi na gid mapunggan rong Boracay Bridge Project worth 7,780,548,897 pesos and 82 cents. So, 7.8 million, billion, I mean, kung i-round off ta, o. 7.8 billion. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Buyot ta rondaya kara nga sueat, rong ginatawag nga Notice of Award, Boracay Bridge Project, nga pirmado ni DPWH Secretary Vivencio Dizon o si Vince Dizon, nga ginpadayon sa opisina ni Mr. Ramon Ang it San Miguel Holdings Corporation. Ag naaprubahan nira ku Marso pa. Ku nagtaliwan nga buea't Marso, petsa 25. Duyon rong nakabutang sa sueat. Ag hapadaea ra sa opisina ni Mr. Ramon Ang ku Marso 30 pa gali. Ag hara, nagguwa eon rondaya kara nga Notice of Award. Ag ano eon rong reaksyon kara it miyembro't konseho't banwang Malay? Aksyon sa Energy. Sambilog kara sa very vocal gid sa pagbaeabag ku rondaya kara nga Boracay Bridge si SB Hope Pagsuguiron. Ku amat habatian ta man si SB Alan Palma. Aksyon sa Energy. Ano eon sanda kara nga baeatyagon? Ay nasyonal na rong nagdesisyon. Prangkahan. Prangkahan. Hambae kato, ha? Kung indi mana kamo magsugot rina. Kung ano mana rong desisyon ninyo, ay duyon mat-a rong pamatian namon sa nasyonal. Pero hara eot-a, nagguwa eot-a. Napamatian baea kamo? Ma-supersede baea it inyo nga desisyon rong mangin desisyon o rong naging desisyon it nasyonal? Aksyon sa Energy. Ay, wa eot-a ra. Gin-award na kay Mr. Ramon Ang rong Boracay Bridge Project. Nakita ninyo man siguro rong design kato nga kanamiton gid man. Kung madayon, kung maumpisahan, ag matapos-tapos na, ag kung mag-operate na. Ano eon dayon ro mga do's and don'ts? Pila eon man dayon rong baeayran? Ay, sigurado may toll fee ta ron. Indi man pwedeng maggastos ron si Mr. Ramon Ang it 7.8 billion kung indi man imaw kumita, ay negosyante ra. Prangkahan. Ngani gina-expectar ta kara nga pagatrataron man da sa plenary sa Sangguniang Bayan it banwang Malay. Aksyon sa Energy. Ay sa kabuhay-buhay eon nga issue da. Hara, daw tinuldukan na it DPWH sa pag-award it rondaya karang Boracay Bridge Project sa San Miguel Holding Corporation. Aksyon sa Energy. Tapos na ba ang usapan? Prangkahan. Pagaeauman ta eon baea rong tulay in the near future? Prangkahan. What will happen to the island of Boracay? Aksyon sa Energy! Ano rong matabo sa mga negosyante, sa mga baruto nga nagabiyahe vice versa? Ay kon indi mat-a sanda ra punduhon, sigurado gid rong kalugihan. But of course, bukot tanan nagabaeabag. May mga nagasugid nga mayad man aron agud accessible, pati man aron mga senior citizen. Bisan ro mga PWD nga gustong magbalik-balik sa Boracay, ay madali lang para kanda magbiyahe ay may tulay na. May epekto baga ra sa pagakitaon it aton karang provincial government? Matapyasan baga rong milyones, bilyones Aksyon sa Energy! nga ginakita it aton karang probinsya't Akean? Ro iba nga nagareklamo, nano man mana raton ngaron nga terminal? Kamahae-mahae man aron ginabayad. Magsueod ka, mabayad. Magguwa ka lang, mabayad pa. Prangkahan. Prangkahan. Pero raton man nga terminal, wa man mana't improvement. Aksyon sa Energy! Ay, ano makon rong mangin epekto? Ay padayon mataas gihapon ro andang panuhuktan karo't terminal fee and environmental fee. Ay una ka man gihapon maagi sa terminal it Cagban or jetty port bago ka rito magpatulay. Aksyon sa Energy! Ngani may pagabayaran ka man gihapon. Siguro magiging option na lang dayon kon magabaruto ka o magatabok ka maagi it tulay. Sa Energy! Ay pwede eon dayon man karon makasueod rong saeakyan. Abaw, daw problema yan. Aksyon sa Energy! Ay indi man pwedeng magsueueod tanan ro may mga saeakyan sa Isla't Boracay porke may tulay na. Ay rong ginatawag nga load capacity it Isla't Boracay. Basi masobrahan man. Aksyon sa Energy! Ay kon magbaktas mana kami patabok rito, libre? Imposible. Ay sa ngaean it negosyo ron. Ag sigurado may shuttle service siguro ron. From here to there, vice versa. Ag una kamo nagabayad plete. Basi ro mga e-trike ngaron sa Boracay, pwede eon magtabok, no, sa tulay. O basi may shuttle service gid aron nga provided ku rondaya kara nga San Miguel Holding Corporation nga magahatod balik. O kon may una man nga mga private nga mga transport vehicle, ay may anda ron nga pagabayaran nga toll fee. Makon mo 7.780 billion plus. Kon i-round off ta ngani makon, 7.8 billion pesos. Sa Energy! Prangkahan. Sigurado ra. Abo nga magapaninggitan kara. Basi kon makarang tiyempo, may nagamiha-miha eon, may nagatangis-tangis eon sa nakikita nandang kalugihan nga epekto sa andang pangabuhian. Prangkahan. Klaro ron, banwa, ha? Notice of Award, Boracay Bridge Project. Nga gin-award kuno rondaya kara nga DPWH kay Mr. Ramon Ang, Chairman and President it San Miguel Holding Corporation. May una man nga mga kuno mana hay posible pa nga mabawi rondaya kara nga notice of award in kaso nga indi matuman it San Miguel Holding Corporation rong mga naka-specify sa rondaya karang notice of award. Pero makon daw imposible gid ron, ay sanay rondaya karang si Mr. Ramon Ang sa mga higanteng proyekto. Kaya ngani kadali-dali makon kanda i-comply ronduyong ginademand it DPWH. May 20 calendar days kuno umpisa nga mabaton nanda rondaya nga notice of award nga kinahangean nga mai-submit ro mga kinahangean nga mga gina-require DPWH, rong ginatawag nga post-award requirements. Una hon karon rong proof of financial capability, equity commitment, ag iba pa nga mga dokumento. Ay kung financial capability man eang, uwa't ron ginaproblemaha't San Miguel. Ag karon man rong ginasugid it San Miguel Holding Corporation nga rong purpose kuno't anda ngarang proyekto nga rong tulay from Caticlan to Boracay mana hay mas mapadali rong transportasyon paagto ag paguwa't isla't Boracay gamit mana rondaya karang tulay. Aksyon sa Energy! Ag daw daya rong ginakabig nga pinakamabahoe nga infrastructure development iya sa probinsya't Aklan. O bukon iya ngani't Aklan, bilog nga Rehiyon 6, daw daya rong pinakamabahoe nga infrastructure development project ay ham-at akon mo nagabalor 7.780 billions of pesos. Alas 6:32. Pila anay ka mga reminders. Magapanumbalik kita. Stand by. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and volleyball coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food. Ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid-ang look kimo makaron, a. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Tinry ko po 'tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainumin. Tapos nung, ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ano po, sanay na po kami nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, ganyan, tama. Maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may arang chia seeds, pampa-sexy gid man ni ya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Daku gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio, ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sa sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nagalingin ang ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Kag nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalyn Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.Sa Soling Tapsideria, halika na. Sa Kalibo dito, saya ang dala. Silog meals na bagong luto pa. Nilagang baka at bulalo pa. Bindonggo para swak sa gana. Sizzling foods na nag-iinit pa. Arroz caldo, goto at lomi pa. Batchoy na sarap, tikman mo na. Soling Tapsideria, kain na. De Unli Rice, Queen of Kalibo na. Unli Rice, busog ka talaga. With free soft drinks, dagdag saya pa. Chicken inasal at liempo pa. Rice bowl meals, panalo na. Sa Soling Tapsideria, balik ka. Kainan ng barkada, pamilya pa. From umaga hanggang gabi, mainit na pagkain laging ready. Para sa friends, family o tropa, busog sarap dito makukuha lahat. Unli rice kaya tara na with free soft drinks, sulit talaga. Sa bawat order, saya ang dala. Sa Soling Tapsideria, kain na. Soling Tapsideria, kain na. De Unli Rice, Queen of Kalibo na. Unli Rice, busog ka talaga with free soft drinks, dagdag saya pa. Silog bulalo at sizzling pa, inasal liempo, panalo na. Sa Soling Tapsideria, balik ka. De Unli Rice, Queen of Kalibo talaga. Soling Tapsideria 1 is located at Roxas Avenue Extension, near ASU Kalibo. Soling Tapsideria 2 is located at Regalado Street, Poblacion, Kalibo. Soon to open, Soling Tapsideria Makato Branch, located at Poblacion, Makato, Aklan. Workforce Career Institute. Workforce Career Institute offers graduate programs like Master of Arts in Nursing, Master of Science in Radiologic Technology, and MBA in Health Management. Is now with strategic partnership with University of Makati, a CHED accredited institution widely recognized as a trailblazer in the field of education. Workforce Career Institute and University of Makati strategic partnership is established to deliver holistic, practical, and high-quality education. Workforce Career Institute is now ready to officially welcome individuals who are ready to upskill, upgrade, and reskill. For initial screening of your admission requirements, please submit clear colored scanned copies at admissions@workforce-institute.com. For further details, you may call 0917-155-3325 or telephone number 500-0526, local 036. Refer a friend and be rewarded. Workforce Career Institute. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:43 in the morning. Balik kita sa aton kara nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon nga inyong ginapamatian, number 107.7 Energy FM Kalibo. O, gina-invite naton ro aton nga mga kasimanwa, if you are still looking for a school where you can further hone your skills and be abreast with industry trends, i-take advantage ninyo rondaya karang opportunity to obtain your degree from a forward-thinking university. Ay rong Workforce Career Institute mag-open house sa May 6, adlaw't Miyerkules, May 6 from 9 a.m. to 5 p.m. Una ron sa P. Tumbokon Street, sa Poblacion, Ibajay. Kung gusto ninyo bumisita sa May 6, welcome gid kamo. Pwede man kamo nga magtawag sa dugang nga kasayuran sa 0917-155-3325 o sa anday karang telephone number, area code 036-500-0526, mga kasimanwa. Duyon rong Workforce Career Institute with a partnership sa University of Makati. Ag nag-offer sanda ron sangka graduate program, kamana't Master of Arts in Nursing, Master of Science in Radiologic Technology, and MBA in Health Management. Good morning anay kay kasimanwang Adona Panagsagan, shout out kuno sa mga taga-Canyayo, Santa Fe, Romblon. Especially sa among mahugod, mabuot nga kapitan. Hello kay Kap Merare Tiaga. Ag sa mga kagawad, good morning, una sa Canyayo, Santa Fe, Romblon. Sa Ninang Maria Leni, ag sa Ninong Vince, Rebito and Imahe family, Juvie and Jaya, una sa San Francisco, California. Mayad-ayad nga agahon from Pinas, Ninang. Lizel Ihap, good morning. Ag shout out kuno sa mga taga-San Ramon, Malinao. Good morning kay kasimanwang Koy Salvador. Miss kuno nana rong Kalibo. Ag idto ta galing imaw ra sa Netherlands, nagapamati katon. Good morning. Ag sa Ninong Vince, of course, Roderick Reynon, sa mga taga-Badio, Numancia, mayad-ayad nga agahon. Kay Batch Jeff Cunanan, nagapamati man katon. Good morning. Ag shout out kuno sa anang mga kumpare, kay kasimanwang Noy Oirin, Claro J, Ka Rene Malihan. Ag kinyo tanan una sa Ibajay West Route TODA, mayad-ayad gid nga agahon. Medyo nagnaba-naba rong gasolina, pero mahae man sa gihapon. Kaeayo-eayo pa ta sa dating presyo nga 50 hasta 56 kato nagakagut-kagut ugo. Makara daw 88 rong pinakabarato. May una ngani gihapon nga abaw 100. Naka-standby na si kasimanwang Vanessa Paderes. Iplastar ro ana karang mga natipon nga mga report sa paglibot-libot riya sa kabiserang banwa't Kalibo, ag pila pa ka mga kabanwahanan sa probinsya't Aklan, nga hara masilak na, mainit-init pa. Prangkahan Live Report. Kasimanwang Vanessa, with your report, i-energy mo na. Yes, kasimanwang Joefel, patay ro sangka eaeaki karon matapos kara nga maeunod samtang imaw ra hay nagapamunit kara sa may portion it Agbalili River kahapon ron it hapon, kasimanwang Joefel. Base sa report it aton kara nga Altavas PNP, rondaya kara nga insidente hay natabo alas 4:20 ku April 13, kasimanwang Joefel, pero ngani nasa state of rigor mortis o matig-a eot-a ngani ro eawas it rondaya kara nga biktima kat masapwan. Daya kara nga 23 anyos ag residente man imaw ra it Altavas, kasimanwang Joefel. Base sa report, nagapamunit daya kara nga biktima kat inatake ta imaw ra it ana karon nga masakit nga epilepsy, rason nga mahueog imaw ra sa tubi ag maeumos, kasimanwang Joefel. Haron gid abi rong kontra it may epilepsy, tubi. So, raya kara nga insidente hay ginkumpirma man it aton kara nga Altavas PNP nga uwa man kara it natabo nga foul play sa raya kara nga insidente, kasimanwang Joefel. Ba, 23 anyos pa, kabata pa ta, no? Ay, dili na ni karon, pila eot-a ngani ka mga case, no, nga aton kara nga na-report, kasimanwang Joefel, nga about sa rondaya kara nga masakit nga epilepsy, hay raya ngani kara nga problema kon amat hay nasasapwan eat-a karon, kasimanwang Joefel, nga uwa eot-a't kabuhi, o kaya duyon ngani rason nga maeunod sanda dahil inatake sanda ta karon nga masakit nga epilepsy. Siyempre, indi ta sanda kaeangoy dayon eon pag inatake sanda it epilepsy, no? Bisan matuhod eang ngani. May una ngani karon nga nagaeaba ta imaw sa palanggana kat sumubsob imaw ay inatake it epilepsy, no? Haeumos man imaw ron ay sumubsob anang ueo sa palanggana. Ngani sa may mga kapamilya nga may duyon nga baeatian, no? I-remind gid sanda pirmi nga umiwas-iwas sa suba, sa baybay, no? Kon uwa't kaibahan ay delikado. Yes, kasimanwang Joefel. Okay. Aray, uwa eot-a, nasapwan eat-a imaw nga uwa eot-a't kabuhi. Duyon ro naging masubo karon nga balita, siyempre, sa ana karon nga pamilya, sa kabata ka ana karon nga edad hay binawian ta ngani ana karon nga hueam nga kinabuhi, kasimanwang Joefel. Abo ta ngani nagapinamunit matuod makara ay summer matuod, no? Kita ko, hay abo ta nagapinamunit. Ro suba abi kara, kasimanwang Joefel, hay manabaw, hay summer eot-a ana. So ro iba karon nga mga kasimanwa naton, ginatugos-tugos man nanda karon do oportunidad nga manabaw ro tubi para magpamingwit sanda, kasimanwang Joefel. May abo kahapon, kit-an ko, sunod-sunod, mga nagapaeamunit ag nagapaeupad buradol. Duyon mga nakikita makara sa mga kasubaan, sa mga kabaybayan. Ay, nagapaabot lang kita it sympathy and condolences sa family. Okay. Samtang, sa pihak man naton kara nga report, dikara man sa may banwa it Libacao, patay man ngani karon do sangka eaeaki matapos karon nga mahueog ina sa falls, ina karon sa may Barangay Oyang, ina sa may banwa man it Libacao. Natabo daya kara nga insidente, kasimanwang Joefel, ku adlaw pa ta ra it Sabado, April 11. Bale sa aton kara nga initial nga information, no, maghalin man kara sa video ngato nga gin-upload it aton kara nga mga kasimanwa or basi hay pamilya pa ra it biktima, kasimanwang Joefel, hay nahueog rondaya kara nga eaeaki samtang imaw ra hay naga baktas sanda idto sa mataas karon nga portion it daya kara nga lugar, partikular gid ngani, kasimanwang Joefel, hay bukid abi rondaya kara nga portion ngara. Hay sa aton kara nga initial nga information, nag-agto daya kara nga biktima kaibahan ana karon nga igmanghod, dahil ngani nagabuoe sanda ra it kara nga hipon, kasimanwang Joefel, or ueang nga, oo, para ngani anda kuno nga pangsuea, ugaling ta ra hay haron natabo sa daya kara nga biktima, nabugto ta ro baging nga ana kara nga ginabuytan, rason nga mahueog ta imaw ra sa bangin, kasimanwang Joefel, ag idto ngani tumama ta, posible nga tumama gid ra ana karon nga ueo sa mabato kara, no, dahil ngani bangin ag falls don, kasimanwang Joefel. May abo gid kuno nga mga mabahoe nga bato. So, posible nga tumama ta ra ana karon nga ueo, rason it ana karon nga kamatayon, kasimanwang Joefel. Aton man ngani ra nga gin-follow up, no, sa aton nga Libacao MDRRMO kon nakaresponde sanda ra, kasimanwang Joefel, sa daya kara nga insidente hay negative, no, or basi direkta ta ngani karon nga gin-transport it ana karon nga pamilya daya kara nga biktima, kasimanwang Joefel, no, sa ospital, pero duyon ngani ro masubo karon nga balita, hay uwa eot-a ngani it kabuhi man daya kara nga eaeaki man, kasimanwang Joefel. Sa pihak man nga bahin it aton kara nga balita, no, sangka eaeaki man karon do gin-eabo kahapon ron, adlaw karon it Lunes, dikara sa may pabahay sa Barangay Jugas, ina ron sa may banwa it New Washington. Base sa aton kara nga initial nga information, kasimanwang Joefel, hay may away ku adlaw kara it Biyernes or nagpanggubat daya kara nga biktima ngara sa baeay it nanay ku suspek ngara, kasimanwang Joefel, ag nagbuya pa ngani karon it mga pamahog nga ana ta kuno kara nga pamatyon ro pamilya it daya kara nga suspek. Ag nakataeana ta ngani sanda ra, kasimanwang Joefel, nga mag-atubang sa barangay, ugaling ruyon ta ngani ro natabo, kasimanwang Joefel, haeabo ta it rondaya kara nga suspek rondaya kara nga biktima sa ana karon nga butkon, no, ra ana karon nga tama or ana karon nga lastro, kasimanwang Joefel, hay dikara sa may butkon. Ag kahapon man ngani mismo sa lugar, naaresto or nag-surrender eot-a man rondaya kara nga suspek, kasimanwang Joefel, sa aton kara nga mga kapulisan. Ag aton pa kara nga ginasayod, no, kasi aton kara nga ginapangutana ro aton kara nga Washington PNP sa kon ano gid ro pinag-ugatan it anda karon nga away ngara nga nag-euntad ngani sa pag-eabo ngara sa biktima, kasimanwang Joefel, hay uwa pa makaron, no, ro aton kara nga imbestigador hay may inobra pa. So, aton kara nga i-follow up hinduna kara do bilog nga detalye, kasimanwang Joefel, sa kara nga kaso it pagpang-eabo ina ron sa may pabahay sa Barangay Jugas, ina sa banwa it New Washington. So, raya aton kara nga mahatod nga balita maghalin sa aton kara nga area of responsibility, sakay it patrol with kasimanwang Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko with kasimanwang Jeneline Gana, ako man si kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Saeamat gid kay kasimanwang Vanessa Paderes sa ana kara nga ginplastar nga mga report. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. O, balik kita sa aton kara nga mga topiko. Ay, kahapon. Rong Kalibo Crematorium. Actually, rong title ta karon sa arko is Kalibo Memorial Park and Crematorium. Rong nagiging rong ginabaeabagan it mga residente rina, rong duyon ana nga crematorium. Ag klaro man sa anda nga mga pamisaea. Nga uwa ta't problema kung sementeryo ay duyon gid mat-a rong kinahangean naton riya sa banwa't Kalibo. Aksyon sa Energy. Hay bayawon rong kuwenta. Haron eot-ana, nagtindog eot-a rong crematorium, ag gusto eot-ana nga umpisa't operate it aton karang LGU Kalibo. Imposible man makon nga uwa nanda na-anticipate eagi nga maabo ron nga mga kinahangean nga mga requirement. Ag imposible man makon nga indi nanda ma-anticipate rondaya karang pagpamaeabag it mga residente rina. Ay kung uwa ta ron gin-hocus-pocus. Aksyon sa Energy. Kung ginsunod gid rong tamang proseso, kamana't pag-conduct it public hearing bago itukod, ipatindog ronduyong crematorium, basi kung smooth sailing pa. Ay paano, nabulaga eat-ana ro mga residente. Pati rong miyembro't konseho. Daw ginpataeang man mana kami. Aksyon sa Energy. Ay sementeryo rong usapan. I-backfilling eang, i-fence eang. Butangan eang it structure pang-welcome nga mana hay Kalibo Cemetery ra. Ay kundi naga-operate eot-a mana kunta ron, ag naga-income eon ro aton nga Kalibo, ag una ron rong ginatawag nga return of investment. Agud may ikabayad eon kita. Ha, bukon eamang sa tubo, pati rong prinsipal it atong kautangan. Aksyon sa Energy. Ay, duyon pa man kara rong ginaputos kontrobersiya kung maga-operate gid man dun o masayang na naman ang pera ng taong-bayan. Prangkahan. Good morning anay kay Kasimanwang Marife Molo. Oo, sa mga taga-Pook, Kawatihan, good morning. Sa hirap kasi ng buhay, talagang magsisikap ang isang tao para may ulam sa hapag-kainan kahit pa siya'y may karamdaman. Kawawa naman. Dayon, katatong nagapamunit nga inatake it anang epilepsy nga naeumos, binawia't hueam nga kinabuhi. Same story man ato sa Libacao, no, nga sanda magmaeanghod, nagapang-ueang agud may isuea. Aksidenteng nahueog man ag binawian ma't hueam nga kinabuhi. Rondaya ngara nga nagasukoe't patas, nagapangabuhi bisan malisod rong sitwasyon. Sukoe gid lang sa pagpangabuhi adlaw-adlaw. Kanugon. Samtang ro mga kurakot ngara nga milyones abot eon sa bilyon, male-maletang kuwarta. Aksyon sa Energy. Sanda pa ro nagapangabuhi it daw mga hari ag reyna. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. Samtang ro andang ginatakawan, pobre naton nga mga kasimanwa, hara pa rong napapahamak sa adlaw-adlaw nandang pagpangabuhi nga may kalisdanan. Prangkahan. Prangkahan. Kung si Kara David naga-wish sa anang birthday nga mamatay na lahat ng mga korap. Ako makon kung taw-an eang ako't kapangyarihan, bisan one day nga, sambilog atang obrahon. Bayluhon ko ro pagpangabuhi't mga kurakot ag ro mga pobre tang mga kasimanwa sa mga kabukiran. Agud makonsensiya sanda kung maunong pahirap ro andang ginaobra sa pagpanakaw nanda it kaban ng bayan. Prangkahan. Alas 7:02, mga kasimanwa, 7:02 in the morning. Baeantayan. Ay, hara nagsugid katon nga gusto eon kuno it LGU Kalibo ang mag-operate na ronduyong crematorium. Ay sabat katon it mga residente rina ag mga Kalibonhon in totality: Malisod man mana, pila man lang mana karon ro magiging income it munisipyo, ay mga manggaranon man lang mana ro mga nagapa-cremate. Ay eain ta mana kung sementeryo ron ay. Nagapaeubong ta mana ga ban kara. Ay kung kato mana nga may pandemic ron, nga obliged ipa-cremate eagi rong patay. Ay, makara mana. Sino gid ro maka-afford karon? Hay pangminanggaranon ta mana ron. Dapat gin-una ta mana rong pangmasa nga sementeryo. Ag pinaulihi lang duyong pangmanggaranon nga crematorium. Prangkahan. Pirmi lang abi mana salikwaot. Bisan sa mga requirements. Una pa rong structure bago mag-comply it requirements. Prangkahan. Prangkahan. Ba, hara, nagatawag katon si Engineer Radislao. Engineer, good morning. Good morning po. Yes, ano aton? Mang Joefel, buti't na, ano, ayan mo yang kwan yan, yung punto na yan, na mayroon nga tayo, pinag-usapan dati, mayroon tayong Memorial Park, mayroon tayong crematorium. Pero, common sense nga question karon. Ay, maka-afford ba kita? Maski yung cemetery yan, kasi kung Memorial Park yan, oo, siguradong mas mataas ro rates karon nga suktanan. Exactly. Mang Joefel. Lalo na do crematorium. So it doesn't serve the purpose. Ngayon, may sinasabi ba ang LGU Kalibo na magkano naman? Bibigyan nanda kita it idea kung magkano isingil nila katon sa, sabihin mayroon tayo doong i-deliver sa kanilang Memorial Park na yan, maski yung condominium, yung condo unit lang, magkano ba yan? At magkano man do crematorium? Ay dahil sa atong sitwasyon makaron, mataas yata man atong poverty level dito sa Aklan, Mang Joefel. So, makamatay tayo rito. Majority man siguro, hay, hindi man maka-afford. Puro man kita 4Ps dito. Una man gihapon madutdot sa luma nga sementeryo. Ang gusto malaman, Mang Joefel, magkano ana nga suktanan karon, wa kita't idea. Uwa pa sanda nagpaguwa karon, no? Nga, paano sanda nag-compute ng return on investment kung wala kang projection kung magkano sinisingil mo lagi? Dapat nakaplastar na yan, ano? Kung pila rong panuktan, o kung pwede mas barato sa cremation, half cook. Ay, gani, tanong ko ngani, yung condo unit yan ngaron, yung patong-patong ngayon. Oo, ha? Oo. Mang Joefel. Ay, may anda eon karon nga gin-obra yun do. Siguro mga 36 nga yung kahon-kahon do, natapos yung tanan. Pero may anda mang kahon nga sa ground level ana. Mas mahal, oh, 6 feet below the ground. Magkano nagsingil karon? Ay, kung mga ordinaryo man lang Kalibonhon, ay ano mo yung patay mo din, di mo ka man maka-afford it bayaran. Gani, dapat may price list na yan sila, no? Ay, wala kita't idea. Oo. Oh, sa pag-interpret naman. Kuwan tayo, construct tayo. Maganda, maganda man ta ro konsepto nga magkaroon kita ng Memorial Park. Mayroon pang crematorium. Eh, ano ba, pwede ba kita diyan kung wala naman tayong datong, Mang Joefel, mga ordinaryong Kalibonhon, mga 4Ps, ay maraming 4Ps dito sa Kalibo, alam ko yan. Ngani ro nagaguwa ta ngani kara, Engineer, matsa sementeryo ra ron nga pangmanggaranon. Ay, iyon. Pangmanggaranon. Pero ano ro anda nga ginahambae, ha man nag-usoy sanda it lugar ang magpatayo it yung crematorium at yung kwan ngaron, Memorial Park. Dahil wala yun, puno yun do atong sementeryo, Mang Joefel. At pinili pa nga nila yung ano yan, fish pond. Ito, Mang Joefel, nag-compute ako kung 3.7 hectares yang kwan, siyempre, i-develop nila yan, the entire kwan yan, project area, 3.7 hectares. Hindi ba kahapon number ko kimo? Nagkunta ko magamit mo eagi ro kwan ngaron. Kabilugan. Ro yung lugar. Ay, gatambak ka. Hindi po ba, Mang Joefel? Correct. Gatambak ka the health span diyan. Mag-assume lang kita, ha? Nga isang truck lang nga bato, i-deliver mo per square meter. Then, madaeom sigurong lintok na fish pond yan, puro mud yan. Puro lunang yan. Oo. So, para ma-raise mo ro level it ground mo, nga butangan mo eon imo ngaron sementeryo, gatambak ka gid. 3.7 hectares, i-multiply mo 10,000 yan, square meters per hectare, pila pa? Adto i-compute mo lang nga sangka truck lang it baeas, bukon bato. Ibutang mo, para makakuan ka it 1 square meter. Kailangan na karon, Mang Joefel, you will need about 74 million pesos just to, ano, tambak lang, tambak that area. Ba, duyon nagguwa sa computation mo? Ay, paano yun? Ay, kulang ang ana nga budget ko yung ani karon nga 65 million man lang. So, kadagdag pa kita. Gakuan ka pa eang, tambak pa eang karon, Mang Joefel, wala ka pa it mga sementeryo ngaron. O perimeter fence, o kuan, crematorium. Wa naman so, naisip pa ron. Nag-isip ba tayo? Bakit kumuha tayo ng fish pond para tambakan man? Nga bukon, so, gin-raise mo ta ro, nga bukon mat barato rong bakae, pag-develop it area, gabayad ka sa fish pond, gabayad ka uman uli doon sa tambak. O, anong klaseng economics yan? Ibang klase. Wala natin naisip yata yung mga bagay na yan, Mang Joefel, eh. Sige lang silang arangkada, hindi man inisip ro consequence. Kaya nga grabe kita, ROI. Ano ROI kung naubos eon sa kuan do budget karon ay naubos eon. Ay, ta-o ngani, ginapabulaanan nanda rong plano nga mag-utang uman kuno for continuous development karon duyong project. Ay, ano, gautang uman? Sa initial ta nga nabuoe nga info, gautang uman, Mang, may plano kuno mautang uman, pero daw ginabalibaran ta ay napahuya. Di na-confirm nga klaro hinambae nga ring 65 million nga kulang. Wa, dayaganan. Kulang. Hay duyon, ay kung indi nanda utangan don, siin nanda mabuoe karon pampatapos? Ay, ala, ginabalibaran nanda nga wa kuno gautang. Ay, ito, Mang Joefel. Gahinambae kita return on investment. Pila ro namamatay rito sa adlaw-adlaw, sa isang linggo, sa isang bulan? Abi, compute-on natin, pirmi pa kitang nagkakamatay rito unless nga mayroon tayo ritong, ano ba? Pandemic. Katulad ng COVID, abi nga na. Ay, duyon sambilog dapat dun sa feasibility study. Ilan ang namamatay? At siyempre namatay, ilibing mo o i-cremate. Ay, pila ring income? Ay, bukon man araw-araw ay libo-libo kitang namamatay rito, Mang Joefel. Dapat sambilog ngaron ginplastar nanda sa andang case study, feasibility study, no? Kung ROI rong ginaistoryahan, ag kung afford baga rong duyon nga facility it aton nga ultimo nga mga kasimanwa, i-identify nanda rong mga nagakaeamatay sa sambuean pila, sa 10 ngara man nga namatay, pila rong manggaranon karon nga kayang i-afford ra? Oo. Sa 10. Ay, ibawas mo pa karon do sa ibang sementeryo man na, sa Catholic Cemetery, sa Milagrosa mapaeubong. O, hay basi kung gangawon ngat ana rong Memorial Park and Crematorium, wa mat nagapaeubong. Ay, ngani, ay can't afford. Ag isa pa, mayaman man lang karon maka-afford, Mang Joefel. So, ilang, pila ro numerong mga mayayaman mamatay sa isang adlaw? Obserbahan natin, pila ro lubong ro sa atong sementeryo makaron sa Kalibo. Pila ro ginalubong araw-araw diyan? Pila ro manggaranon kanda nga maka-afford? Ag do manggaranon. Oo. Duyon gani, duyon kita dapat rong pag-study, no, bago mag-put up it duyon mga proyekto para masayuran nyo kung magiging effective or just waste of money. Ay, sa, o, ta kanda. Ito sa Banga, example lang, Mang Joefel. Gutok man among kuan to, sementeryo. Pero may andang bag-ong sementeryo, adjacent man sa duyong sementeryo. Daw luma. Daw extension lang. Hay, kuan man, yung kahon-kahon man lang ang ginobra. Yes. Yung condo ba? Condominium. Oo. Hay, private, patong-patong man lang yan. Yeah, hay ro mga makuring kamahae ngaron, hay mga negosyo ta ro't pribado, no? Kon rong gobyerno nagapaobra, make sure nga pangmasa. Idto sa Ibajay hay ro anda nga dating sementeryo, haron man dong isyu, gagutok eon. So, gin-renovate eang, ginplastar it mayad, ginsansan it mayad, agud maging maligwa, agud magamit pa ro ibang lugar. Duyon man andang gin-obra idto. Hay ngani, hay akalain mo, ga-acquire ka 3.7 hectares para sa bag-ong sementeryo. Nga imong sementeryo hay pangmayaman, Mang Joven. Grabe, engineer, no? ROI karon? Grabe, engineer, no? Kung intindihon mo matuod, no? Kung kabuabot na naman, pero siyempre, mas abo ring imong income kung marami yung ginaeubong ro o gina-cremate. Ay, araw-araw abay, imaginin mo, pila ro gina-deliver daw sa atong kuan makaron, sa sementeryo, sa makaron, sa sang adlaw. Abi, computin mo kung mabawi mo ro imong kuan, gin-capital diyan. Ay, una manang magpinagarbo kita, may crematorium. Isa pa, Mang Joseph, may hinambae ka nga may kuan doon, ano ra? Ano ra, ha? Simburyo, ano ra, no? Oo. Chimney. May chimney ba diyan? Ay, pag-ikot ko doon sa building na yung crematorium, wa man ako nakita nga chimney. Siyempre, pag chimney, ga-protrude dapat sa building mo. Yeah, dapat hay mataas gid imaw mayad, noticeable gid imaw. Hay, wa man ako nakita to. Hay, man na ba? Oo, ngani. Hay mawron siguro. Ginareklamo it residente. Nang magluto sila ng baboy, ay, siyempre, amoy, ay, man na ba? Nasa almost ground level man to. Ano ra, uso kasi. Pero problema siguro, pero problema. Na-overwhelm to ng mga tao. Yes. Ano, itong hugom nga itong nandang nakatake sa kanilang mga ilong. Pero problema siguro karon, attorney na naman ako, engineer, hay basi indi nanda mataasan, ay bangod ngani sa height limit, ay malapit sa airport. Ay, ewan ko sa kanila. Siyempre, isa sa solution nga, kuan nga, maiwasan mo yung masamang amoy mana. Kung may masamang amoy, ay itaas mo ro chimney mo, or yung smokestack. Basta inumpisahan mo gid sa kalokohan, engineer, duyon gid rong nagiging resulta, no? Hay speaking of rondoyon nga crematorium, up to now, ginaputos gihapon it kontrobersiya, ay bangod ngani wa nag-agi sa tamang proseso, maabo nga mga gin-bypass, kamana't mga residente rina, no, nga nagpaabot anda nga petisyon, engineer. Hello. Oo, hay, Ay, naputol. Oo, oo, hay duyon ngani, inumpisahan niya gid abi makon it bukot insakto. No? Hay mawron, hay dason kita rito. Daso-daso. Paspasan, lalo na't may utangan sa bangko. Basta ay readily available to pera. Ay bangko man ta, naila magpautang. Ay, oo naman, negosyo bangko magpautang. O, ay ginadaso-daso. Ham-an? Ay may maibulsa man, ta ra imo nga hueay, Mang Joefel. Duyon ngani ro masubo. O, karon. Magamit mo, mag-abroad ka to sa Switzerland, o kung siin gusto mo, sa Iran ka umagto, tamaan ka bomba. Sige, sugot. Agto rito. Anyways, ay duyon gid a ngani, inumpisahan niya gi. Ara rong sugid katon man, una man sa munisipyo nga mga kasimanwa ta. Inumpisahan niya gi man sa pagbakae karon. O, sa promesa nga magiging sabat mana sa problema it sementeryo naton. Urgent. O? Tapos, iba rong nagtuhaw. Uwa nag-agi sa tamang proseso. Uwa pagpamatii rong sentimyento it mga residente runa. Ay ano ro matabo karon? Basi kung maging tengga nga project ron, ay daso-daso ngani. Ganon gid lang ang resulta, Mang Joefel, kung hindi pinag-uusapan, at nagpaniwala, bilib sila sa sarili. Sila yata may utok. Oo. The rest ng Kalibonhon o Aklanon, walang utok. O, pares karaya man. Masambit mo man ratong awarded na baea ro kuan, katong tulay sa Yes, sa Boracay. Boracay. Ay, mayroon bang public hearing yan? Bukon yan sambilog nga public hearing. Multiple nga public hearing ang matalakay. Gid kuan ang mga problema diyang magtuhaw. Agud hindi kita dinebate, walang katapusan. Una, yung project, magnuoe man gihapon kita. O, na-award na. Useless ro project. Na-award na. Ay pag pribado mat-a rong magbuyot, ay madasig mat-ana rong trabaho compare sa gobyerno, pero rong epekto baea, no? Epekto sa mga residente. Ay basi kung may anda mat-ana nga obrahon nga pamaagi kung paano mabuligan rong mga affected, directly affected nga mga resident, no? Pero may public hearing dayon, napangutana mo, Joefel, may sufficient bang, ano ba yan? Public hearing ba? May mga bukon yan taga-Boracay, buong Aklan mag-participate diyan. Ay kung magkamali tayo diyan, hugaw ang mangyayari, ay kita man magkuan dayon, magnuoe. At pares ku anang airport ngaron ni Ang. Hindi ba, parang ipinilit yan din noon? Ano naging resulta? Nawalan kita dito sa Kalibo it kuan, eroplano. Naduea eot-a rong flight iya, igto ta tanan. Duyon ba ro tuyo gid ba ta kato? Duyon gid man siguro, kuan nga mag-construct ba na kita airport dito sa Caticlan agod ma-divert na doon lahat. Mawala ro, ma-divert to rong mga flights mula sa Kalibo. Ang isa pang kahunghangan man, ay bakit naginastos kita bilyon-bilyon diyan sa Kalibo? Ay gin-develop naton yan. Bilog pa ron. At mayroon pa tayong plano nga mag-expand. Nagbakae tayo 205 hectares katong rice land, nag-expand kita. Pagkatapos, uwa't eroplanong tumugpa sa Kalibo. Anong klaseng planning yan? Di ba? Grabe, no? Abong maaeam naton nga mga kasimanwa, no? Well, anyways, Engineer, today is Tuesday. Sayod mo don, may session, no? Sa atong Sangguniang Bayan. Ag pagatalakayon kuno rondaya kara nga crematorium, Kalibo Public Market, ag rong imbitasyon man sa mga taga-CAFEB sa andang financial report. So, mainit-init da hinduna. Ay, sigurado. Sigurado man, Joefel, nauna pa ako sa kanila doon. Kabay pa nga hindi ka ma-frustrate, ha? Oo, ay duyon rong baeantayan naton. Ay, matagal man naton ginapangutana ron sa Sangguniang Bayan, anong ginagawa ninyo? Puro tayo rito problema sa Kalibo, sa mga project, project, project na yan. Pagkatapos, hindi man lang kayo nayanig, hindi man lang kayo nagapangutana. Ano status ng mga project na yan? Ha? May pakinabang na yung mga project na yan? Magkano ginastos natin? May pera pa ba tayo natira para i-complete yung mga projects na yan? Ayun. Katulad yung mga, anong plano nyo? Andang gin-obra to sa Nalook, Joefel. Tengga man tanan. Hindi pa ko nakaagto sa may Nalook, eh. Bisitahon ta galing. Mabisikleta kita ay mahae do gasolina. Oo. O sige, Joefel. Sige, Engineer. Diretso ka sa programa mo. Dinisturbo lang kita, eh. No problema. Narinig ko yan. Oo. Para ba kanino yang sementeryo at kung ano yan, yung krematorium. Oo, basta para ba sa mga alta sosyedad yan dito sa Kalibo. Alta sosyedad, that's correct. So, yung mga dukha-dukha niya, mga 40 siya, hindi kayo makapasok diyan, wala kayong pambayad. Oo, bisan ako, indi ta kasarang magpa-cremate. Ikaw ta ngani, kaya mo ta magpa-cremate, eh. Ay, mao ngani nag-agto ako. Oo. Ay gapa-cremate man ta karon. Ay paano ako magpa-cremate dayon kon 2 million ang ibayad ko? Isa pa, ro anda nga design hay Muslim. Ay di maadto lang ako sa Dubai o sa ano. Ay, idto ako magpa-cremate. Okay. Sige. Engineer, thank you sa time. Opo, thank you, thank you for your patience. No problema. Engineer O'Donnell Radislao. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. Good morning anay sa akon nga ninang Evangeline Daligdig Candari. Mayad-ayad nga pagpamati, ninang, ag kay madali ka lang magbalik sa Austria. Ilang araw na lang ang natitirang bakasyon mo sa Pinas. Enjoy lang, ninang, the rest of your vacation. Yes, sa Pilipinas ay pagbalik mo doon, balik normal na buhay na naman. Just send my best regards to Pareng Miko and also una kay Nanay Pelagia. Good morning. Martes makaron, may regular session, daw siksik liglig, ay tao ngani kon paano nanda trataron daya ngara, no? Ag ano rong matuod sa rondaya karang ginpaathag nga obserbasyon it pila naton ka mga miyembro it konseho nga rong ongoing construction ngarang Kalibo Public Market. Uwa man gihapon haayos. Uwa man sa gihapon kuno nasunod nga kasunduan it mga negosyante sa anda ngara nga mga puwesto nga dapat paeaparan. Ina karon magatuhaw gid man kon ano rong plano ag masabat baea it aton nga taga-engineering kon hin-uno gid matapos ay puro man lang kita pasalig. February 28, ginpasalig eon kato ro aton nga mga negosyante. O indi pa man mana kamo magpuwesto karon by February kay kon 28 mana matapos, basi kon mga masunod pang buean, Marso, ay may patigayunon pang mga programa, et cetera, et cetera. Natapos eon rong buean it Marso. Gin-obra nga rason rong igaayos nga mga puwesto sa sueod nga mga paeaparan. Ngani na-extend euman it Mayo. Hasta man kuno't Mayo, ay may 31 hingan rong Mayo, di 31. Ay karon ta ngani nga daw uwa man mana changes sa mga puwesto ngara. Ag amo duyon rong gingamit nga rason para ma-extend euman rong completion date karon dayang proyekto. Ag sa mga nakakaobserba karon, puro PVC na sa sueod, nakikita nga daw kalisod mana hingan ran dali-dalion nga matapos euman it Mayo. Ay, Mayo gid man. Prangkahan. Galing, matsa uwa man, makon sunod, ginhambae kon anong dag-on, basi 2027. Pero hinduna ron pagatrataron sa plenary. Kama naman rondaya karang KAFEB report. Ay ginahueat-hueat man ngani nga magpaguwa man it financial report rong MEEDO. Municipal Economic Enterprise and Development Office. With regards man sa anda karang kinita ku Ati-Atihan. Nami man ron nga magplastar man sanda rong mga stall abi kuno ngato hay ana't MEEDO. Siyempre, sayod ninyo man nga may mga ibang paeanukton kato nga uwa nagsueod sa MEEDO. Ay basi daya ro makabulig sa MEEDO. Ay sa ana't kuan nga report ngato, 2021, 22, 23 and 24, puro deficit rong MEEDO. Ay basi daya rong maging sabat. Agoy. May mga gina-question ro aton kato nga mga miyembro it Sangguniang Bayan. No, sa mga subsidy kuno nga aton nga mga ginatao ginapa-explain. Ag rong kinita ngara nga 1.5, una ron baga naka-specify tanan sa breakdown it mga expenses. Ay daw uwa kuno makita ro mga ginpangbayad sa mga grupo nga mga nagpartisipar sa ronduyon nga Ati-Atihan, ma-explain don kung siin mat-a ginbuoe ro pang-award kato, no? Basi bukon mat-a't CAFEB ro nagbayad it mga papremyo sa mga grupo ngato. Ay kung ibutang mo pa rin kato, ibawas mo pa royon nga expenses, agoy, kulang na kulang. Ay ronduyon ngani nga habinlan nga 1.5. Rong mabahoe karon nga porsyon nasa collectibles pa. Rong 1.4 million sobra, no, nga nasa account receivables pa sa gihapon since January. 1.5 million, 1,529,622 pesos and 44 cents. Duyon rong total kuno nga kinita it CAFEB sa anda kara nga financial report. Rong account receivables, 1,450,000. Ag may accounts receivables pa nga 30,000 nga mga gift check kuno. So, bukon gid it total nga 1.529. Ay rong 30,000 karon hay mga gift check ngara nga ginatawag. So, 1,450,000 ngara nga account receivable sa gihapon. January, February, March, Abril eon kita makaron. Baw, hay sa aton man dan nga mga elected officials sa province. Kanda man da sueukton. Si Governor Joen Miraflores, 1 million kuno rong account receivable pa kana. Si Vice Governor Dexter Calizo nga may 200,000 pa nga account receivable. Ag rodaya nga mga miyembro ta Sangguniang Panlalawigan ta nga tig-25,000 kanda kay Tupas, kay Mark Ace Bautista, kay Mark Quimpo, kay SP Boy Quimpo, kay SP Cleope, Galinero, Cordova, Dalisay. Pati ngani gali rong Metro Kalibo Water District, may 25,000 pa nga kinahangean sukton kanda. Total of 1,450,000. Duyon pa ta rong account receivables. Ag rondaya nga 30,000 nga dugang, 20,000 sa Jollibee, 10,000 sa Gaisano Capital, daya kuno hay mga gift check mat-a ra, rong 30,000 ngara. Ay, alinon pa ron gift check ngara? Pambakae ta't supply it munisipyo? O pambakae ta't pamahaw? Ay, indi ra. Ay, basi sa Gaisano pwede, or sa Jollibee, o pwede dayon ron nga i-convert rito sa burger o spaghetti kung may meeting sanda rina. So uwa ta't ginabuytan siguro nga kwarta man rong CAFEB ngara? Ay puro man ngani tanan sueukton. Ay, duna ron manami nga masayuran ta. Ag kung ano kamatuod, ha, rong sitwasyon sa Kalibo Public Market ngara nga maw man gihapon. Ano gid dayon rong maging reaksyon kara't mga negosyante kung mapamatud-an ra hinduna? Sambilog pa ngara ginpaabot katon nga concern it aton ngara nga mga tricycle driver iya sa banwa't Kalibo. Ay may mga gareklamo mana ka kapareha mana kamon nga tricycle driver nga may franchise man. Pero uwa ta mana kami na-include sa rondayang paayuda, ay kuno mana hay bukon ta kami it member it TODA organization. Ano ta mana rong basihan it DSWD nga mga requirement nga ginapili eat-a mana kung miyembro ka it organisasyon, TODA. Kamo eat-a mana rong ilista rito nga makabaton ayuda. Kami mana nga may mga franchise man nga buko't member it organization or kung anong TODA, hay indi ta mana kami malista sa ayuda. Aksyon sa Energy. O, sa DSWD, ano man ra? Anong klase man nga pagpieilian na? Mahambae man duna ro aton nga mga kasimanwa ngara nga ginaintrahan nyo ma't pagpamulitika. Ay, nga daw inyo gid bang mga kwarta ron nga mga nahila kamo magpaguwa. Ay tanan man ron apektado sa nga may franchise man sanda. Sa aton nga konseho it Kalibo, kapin eon gid sa committee sa transportasyon. Bisitaha man abi ro mga franchise holder ngara nga mga nagareklamo. O ipatawag nyo man abi sanda na sa inyong opisina, agud istoryahan sanda, agud maintindihan ro anda ngara nga mga concern. Aksyon sa Energy. Ibhi sanda idto sa DSWD. Agud mapaabot direkta ro anda idto nga concern. Sa aton nga Committee on Transportation. Sin-o ro may mga franchise ngara nga mga nagreklamo nga indi daw sanda included sa ayuda, ay bukon sanda't member it anda karang organisasyon kung anumang TODA. Prangkahan. Daya ro mga kinahangean it direktang bulig. Daya ron dapat indi taon pagpolitikat ugo. Dapat una eagi proactive kita. Nga mabuligan sanda ra. Bisitahan ta man rong DSWD sa mga concern ngara it mga tricycle driver, sa mga franchise holder, itong daya nga mga tricycle. Nga ham-at indi sanda included sa listahat ayuda. Ayuda ngara pirmi ho, may issue gilat-a ra. Aksyon sa 7:37. Nami hinduna ra sa plenary kung paano nanda trataron. Kapin rondaya kara nga KAFEB report, financial report, 1.5 million. Ro 1.4, sobra 1.450, ag rong 30,000 nga gift check ha-include pa sa ginasugid ngara nga net income. Natandaan ta abi kato, pag ginasubmit kato nga report, like mana kay Albert Meñez, during his time, KASAFI pa nun, no? Rong financial report nanda kato madasig. Una, nagagwa. Ag naobserbahan ta kato rong net income. Rong ginabutang at-a nanda nga net income is the cash on hand. Ha? Ag gina-add eat-a day nanda ro mga collectibles kung pila pa, no? Magkaiba sa rondaya kara nga latest financial report nga anat KAFEB. Sa anda nga net income, una gid-a nakasueod rong 1.4 million plus nga mga collectibles pa. So, wa't-a't kwarta ron? Eain makon kato kay Meñez, nga cash on hand gid-a rong nakabutang una sa net income. Ag plus eang dayon rong mga collectibles, or ibang mga collectibles ngaron. It remains to be collectibles after a decade. Prangkahan. O, makaron ta kato eh. Ngani iba mana kato, iba kara. Ay, rong challenge karon kung paano nanda usisaon it aton nga miyembro it konseho ron. Ay, babantayan ra hinduna ag ano ro nagtuhaw sa meeting kahapon. Iplastar ta man dun hin-aga. 7:39. Kasimanwang Jovel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Jovel, reporter ng bayan. Kasimanwang Jovel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Jovel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Jovel, Jovel, Jovel. Aksyon agad. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. Saeamat man sa aton nga mga naging kaakbay sa paghatod balita sa Kite Patrol. Patrol ginamanehar ta man kara nga navigator Kasimanwang Jerome Lastimosa. Naghatod balita Kasimanwang Vanessa Paderes. Rakon man nga partner tech Chief Noriel Pastrana. Overall supervision, amon kara nga pinalangga nga CEO, Kasimanwang Apol Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao po it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan. Prangkahan.